सारें कोला पैह्लें में डुग्गर बिरसा चैनल, जेह्ड़े तुस आए ओ साढ़े कोल, तुसेंगी मबारकबाद ऐ साढ़े तरफों, क्योंकि इत्थै कोई कंढी बिच आया गै निं ऐ, कोई साढ़ी गल्ल सुनन औंदा गै निं ऐ। जे कदें पैह्लें बी एह् साधन गै नेईं हे हैन, उʼआं औंदे लोक, तां होई सकदा अस बी कुतै दूर पुज्जे दे होंदे। शुरू बिच जिʼयां मेरा नांऽ रामनाथ ऐ, अस दनवाल त्रोटी दे रौह्ने आह्ले आं। दनवाल बस साढ़े कन्नै गै लग्गा, इʼयां इक आड़ी दा फर्क ऐ, दनवाल ते त्रोटी। शुरू दा शौक असेंगी थोह्ड़ा थोह्ड़ा जेह्ड़ा पेआ, ओह् साढ़े बड्डे ब्रदर जेह्ड़े, ओह् कर्नल साह्ब हे, ओह् कोई तूंबी बजांदे रेह् न। उंʼदे कोल दिक्खियै असें इʼयां तूंबी बजाने दा थोह्ड़ा थोह्ड़ा शौक पेई गेआ। ते उसलै पंजाबी चलदे हे, बस गान लेई पे, थोह्ड़ा थोह्ड़ा अस माड़ा माड़ा इʼयां गांदे रेह्। ओह्दे बाद फिर थोह्ड़ा शौक पौंदा गेआ। उसलै जगराते जगरूते इद्धर बड़े घट्ट होंदे हे, उस टाइम जगराते बी घट्ट हे ते गाने आह्ले लोक घट्ट हे, साधन लोकें कोल दिक्खने दे बड़े घट्ट हे, टीवी नेहा, रेडियो, कोई इक अद्धा रेडियो होंदा हा। साढ़े दनवाल इत्थै इंदर सलारिया होआ इक, ओह्दे कोल रेडियो हा, इक रेडियो हा साढ़े इलाके च, ओह् पैंशन हा आए दा। ते साढ़े जेह्ड़े सारे बुड्ढे हे, रुट्टी रट्टी खाइयै शामीं ते फिर आखदे, "चलो खबर सुनियै बी उंʼदे घर।" फिर उʼनें इंदर सलारिये घर दनवाल जाना, उत्थै खबर सुनन जाना। फिर उʼनें खबर असेंगी आनी सनानी, भाई उत्थै केह् होआ दा, अज्ज एह् होआ दा, अज्ज एह् होआ दा। एह् कोई साधन नेहा ऐ ग्रांऽ बिच। अस गान लेई पे आस्ता आस्ता, फिर इʼयां लोकें बिच थोह्ड़े थोह्ड़े निकलन लेई पे। जित्थै कोई थोह्ड़ा जेहा फंक्शन होना, छोटे मोटे लोक कट्ठे होने, उत्थै गाई ओड़ना। स्कूल च गान लेई पे, 26 जनवरी च गान लेई पौना असें। ओह्दे बाद साढ़े फादर होरें आखेआ, "भाई इस लाइन बिच केह् करना, इʼयां बाकी जागत बड़े अच्छे पढ़ा दे, नौकरियां शौकरियां दी त्यारी करा दे, तूं कुद्धर लग्गी पेआ?" ओह् शौक असें इʼयां पेई गेआ, बजाने गाने दा बी पेई गेआ असेंगी भाई। इंʼदे बहादुर सिंह हुंदे फादर साह्ब हे, शिवू दानू उसी आखदे अस इत्थै। उʼनें बक्करियां रक्खी दियां हियां। उंʼदियां बक्करियां चारदा हा इक जल्लू नांऽ दा बंदा, ओह् उंʼदियां बक्करियां चारदा हा। ओह् जिसलै इद्धर बक्करी बुक्करी चारनियां उन्नै नैह्रै पर, ते इद्धर नाले बिच्च, उसलै जंगल होंदे हे बड़े, ते उन्नै बंसरी बजानी। असें ओह्दे कोल टुरी जाना, फिर बंसरी सिक्खी, ते ओह्दे जोड़ी बजानी उन्नै, फिर असें जोड़ी सिक्खी, तूंबी सिक्खी, बंसरी सिक्खी, फिर जोड़ी बजाना सिक्खी। ते ओह् जेह्ड़े शिवू दानू हे, ओह् अच्छे दिलों, दिलै च उंʼदे कक्ख ना, जिसलै असें लब्भना, असें गल्ल निं पौन देन। ते फिर उʼनें गले कन्नै लाई लैना, "में पुत्तर इʼयां गै करना ऐ, तुंʼदे कन्नै मजाक करना होग, म्हाड़े नराज निं होएओ।" ऐसे लोक न जेह्ड़े, ओह् देवते हे। असेंगी उसलै पता नेहा, बंदे दे जाने दे बाद पता लगदा, कि उसलै पता होंदा हा, रोज उट्ठियै पैह्लें उंʼदे पैरें हत्थ लाइयै रुट्टी खा करदे। ओह् लोक देवते हे, जेह्ड़े बजुर्ग हे। साढ़े बजुर्ग होर सनांदे हे, इक बारी छिंज होई कुतै मट्टुएं इद्धर दे थल्लै, ते उत्थै इंʼदी चार भ्राऽ, साढ़े जेह्ड़े फादर होर हे, घुलदे हे, ते इंʼदी कुतै लड़ाई होई गेई उत्थै छिंजै बिच्च। ते ओह् पिड़ टुट्टी गेआ, ते ओह् सारे लोक इक पास्सै होई गे, एह् चार भ्राऽ इक पास्सै होई गे। इʼनें आखेआ, "भी कोई साढ़े कन्नै छिंजै बिच्च है बंदा, जेह्ड़ा कोई साढ़ा साथ देई सकदा?" ते जेह्ड़े इंʼदे बहादुर सिंह हुंदे फादर साह्ब हे, उʼनें सोटा लेइयै, मनासा बन्नियै इंʼदे कन्नै होई गे, "भी तुस साढ़े भ्राऽ ओ, कन्नै कोल रौंह्दे, ते किन्ना हा उसलै? तुस साढ़े भ्राऽ ओ, में तुंʼदे कन्नै।" चार दे पंज जने होई गे, इक्कै जे, फिर नस्सने आह्ला कोई बी नेहा इंʼदे बिच्च। ते फिर इʼनें छिंज गै पूरी हक्की लेई सोटे कन्नै। उसलै लड़ाइयां होंदियां, झगड़े होंदे हे इʼयां, एह् स्हाब होंदा हा। ते साढ़े फादर होर एह् आखी गे हे, "भाई साढ़ी इंʼदी बनी आई दी रेही ऐ, ते जिʼयां असें बनाई रक्खी, अग्गूं तुस बच्चे बी इʼयां गै बनाई रक्खेओ।" ओह् उंʼदी पालसी ही बजुर्गें दी, "भाई जिʼयां साढ़ी बनी आई रेही ऐ, तुस जेह्ड़े उंʼदे बच्चे न, उंʼदे कन्नै तुस बनाई रक्खेओ, अग्गूं अपने बच्चें गी सनाई जाएओ, उंʼदे बच्चें कन्नै बनाई रक्खन, जिʼयां साढ़े बच्चे न, तुंʼदे कन्नै बनाई रक्खन।" इʼयां चलदा जा, इन्ना प्रेम हा लोकें दा। ऐसा ओह् लोक जेह्ड़े बजुर्ग सनाई जंदे हे असेंगी। ते उंʼदे कोला, ओह् जल्लू कोला फिर सिक्खेआ असें जोड़ी बजाना। फिर जोड़ी पर लेई पे, में बजांदा रेहा, ते फिर लोक गांदे रेह्, जेह्ड़े गाने आह्ले लोक हे। आस्ता आस्ता फिर जगराते बिच लेई पे करन। उसलै जगराते ऐसा कम्म हा, साई नेईं हे असेंगी दिंदे। जेह्ड़ा कोई बलांदा हा ना, अज्ज 10-20 ज्हार, 25 ज्हार, 30-40 ज्हार बी लै दे आं, उʼनें, उसलै नेईं हे दिंदे हैन। उसलै एह् कम्म करदे हे, भाई, दकाना पर बासमती दे चौल, जिʼनें जगराता कराना होऐ, दकाना पर जाना, बासमती दे चौल आह्नने घर, उसी नए नए चुनने, चुनियै उसी केसर कन्नै रंगने, रंगियै उसी पुड़ी बिच पाने, ते ओह् लाल लीरे बिच बʼन्नियै साढ़े कोल औना। फिर एह् लैओ, उसी डल आखदे हे। ओह् फिर असें आनियै देने, "भाई, एह् लैओ डल, महाराज, तुसें साढ़े घर जगराता औना।" उसलै एह् रवाज हा पराना जेह्ड़ा। उसलै डल देने, फिर असें केह् करना, साई सफाई कोई निं, कोई पैसा निं लैना। ओह् डल लेइयै असें फिर ओह् डल घरा लेने पौंदे हे, जाइयै उत्थै दरबार बिच चढ़ाने। उत्थै जाइयै चढ़ाइयै ते फिर जगराता शुरू करना असें। उसलै पैसे बी लोक किश निं दिंदे हैन, इʼयै कोई कदें 5 रपेऽ आई जाने, कदें 10 रपेऽ रातीं दे आई जाने। इन्ने बिच गै बड़े खुश होइयै आई जाना। पैह्ला जगराता जेह्ड़ा में कीता, 3-3 रपेऽ आए। 3-3 रपेऽ सवेरै आए ते उसलै थोह्ड़ा सेह्त दा शौक हा। ओह् जे इक दकान दुद्धा आह्ली लब्भी असें, दुद्ध काढ़ै करन, उत्थै खोआ बना करन, ते असें ओह् केह् कीता, ओह् 3-3 रपेऽ दा दुद्ध पीता, भाई चंगा रज्जी गे, जिन्ना पलोंदा हा इन्ना। 1 रपेऽ लेइयै असें मेले च चित्र चौह्दियें बिच जाना, तां बी चुआनी बचाई आह्ननी, सस्ते जमाने हे। ते मजा आई जाना लोकें कन्नै गप्पां लाने, इत्थै जाना लोकें इʼयां ढोल बजदे जाने। फिर लेई पे अस आस्ता आस्ता गान। जिसलै में गान शुरू कीता, माड़े कोला 4-5 साल, फिर राजकुमार होर लेई पे गान, एह् बी लेई पे गान कन्नै कन्नै। ते फिर अस कट्ठे चलन लेई पे, गांदे रेह्। जगराते फिर करन लेई पे। अज्ज जगरातें दा कम्म ठीक ऐ साढ़ा, चला करदा। माता दा गै नांऽ लैना होंदा। एह् भाई शराब ते मीट असें मुंढा दा निं खाद्धा, ते नेईं खंदे, क्योंकि असें आखेआ जगराते दी लैन बिच पेई गेआ, एह्दे बिच हून वाजब निं ऐ एह् चीज जेह्ड़ी ऐ आह्ननी। ते शुद्ध जगराते करने आं, माता दी पूरी तारा रानी दी कथा सारी रात, ओह् सारा करियै ते लोकें दा जेह्ड़ा ओह् कारज संपूर्ण करियै औन्ने आं। भाई स्हेई होई जा, जिʼनें खर्चा कीते दा, जिʼनें कारज चाहे दा, ओह्दा कारज स्हेई होई जाना चाहिदा। ओह् चीज करियै अस अज्ज बी चलै करदे आं। अज्ज साढ़ा बिजनेस बी एह्दे परा गै, माता गै असेंगी देआ दी सब किश। बच्चे पढ़ै करदे न, मकान बी माड़ा मुट्टा पाई लेदा, रौह्ने ताईं बनाई लेदी ऐ। ते ओह् समान बी अपना, एह् कोई लक्ख डेढ़ दा खरीदी लेदा ऐ अपना गै। ओह् बी अपने घर गै होंदे न समानै दे बी। ते सिर्फ असें कोई ओह् जेह्ड़े साज बास्तै लोक करने पौंदे न अपनी फीस उप्पर, ते ओह् करियै ते चलै करदे आं। ते जगराता जेह्ड़ा स्हेई, इʼयां पार्टियां ते सारियां चली पेदियां न, स्हेई जगराता करना ओह् बड़ा मुश्कल ऐ। ओह् पराने लोकें गी गै पता ऐ कथा दा, ओह् केह् चीज ही। इʼयां ते लोक इसलै करी जा दे न। अस कथा बी जेह्ड़ी ऐ, फिर में एह् कोई 1-2 साल दा एह् कीता, भाई क्यों निं लोक पंजाबी बिच कथा करदे न, साढ़ी डोगरी लोकें च बेहियै एह् ठीक निं ऐ। साढ़ी मां बोल्ली ऐ, अस कथा बी डोगरी च गै करिए। फिर में कथा जेह्ड़ी डोगरी च करना शुरू कीती, प्योर। ओह् लोकें गी जैदा पसंद आई, बी इक इक बोल साढ़े तक पुज्जा करदा। सारे डोगरी जानदे न, साढ़ी मां भाशा बोल्ली ऐ। ते इसी गवाना निं चाहिदा, डोगरी ते असें सांभियै रक्खना। सारी सारी रात अस गप्पां लांदे रौह्ना बेहियै, दनवाल दे लोकें कन्नै। इंʼदे बहादर सिंह होर बी पढ़दे बी हे, फिर गप्पां बी लांदे रौह्ना, फिर न्हौंदे बी रौह्ना कट्ठे नैह्रै पर। केह् पता, न्हौन जाइयै सारी ध्याड़ी शामीं आई जाइयै। केह् सर जी, इʼयै स्हाब हा। हां, एह् चलदे रौह्ना। ते बड़े प्रेम भाऽ हे आपै बिच्चें। अजें बी उʼआं ठीक ऐ, इन्ना जैदा दूरियां निं हैन लोकें कोल साढ़े बिच्च। हल बाह्न जाना, फिर रातीं सोची लैना, भाई ओह् जैदा निं बाही जा, असें केह् करना, उʼन्नै ओह्दे कोल उट्ठने कोला पैह्लें 12-1 बजे गै हल जुगड़ी लैने, थोह्ड़ा जेहा ठौंका फड़ना, हल जुगड़ी लैना जाइयै। जिसलै दूआ आवा दा, उसलै असें कोई 2-3 कनाली जगह जेह्ड़ी बाही दी होनी चाहिदी, भाई उसी थल्लै लाना, भाई ओह् की, ओह्दे कोला जैदा बाह्नी ऐ असें। ते केईं बारी लोई लगदी कन्नै असें पट्ट देइयै बी टुरी औना। जोगां हियां उसलै, सारी सारी रात चलदे रौह्ना, थक्कन निं, हुट्टन निं। ते अज्ज जेह्ड़ा हून एह् साढ़ा बनी गेआ, बेटा साढ़ा ऐ, ओह् बी पढ़ा करदा, उʼनें BEd, डबल MA कीती ऐ। ते ओह् बी 10मीं च लग्गा हा, इस लैन पिच्छें लग्गी ते जगरातें बिच्च गै अज्जकल उʼऐ कड्ढा करदा जैदा। अस कथा करने आं माता दी, जैदा कथा दा कम्म ऐ। बाकी कड्ढा दा उʼऐ मधुसूदन गै, ओह् बाह्रा आह्ला जेल्लै कड्ढी ओड़दा। ते एह् जगरातें दा जेह्ड़ा चला करदा साढ़ा कम्म बड़ा सोह्ना करियै। ते राजकुमार होर न, अज्ज में इʼनेंगी बी सद्दी लेआ, में हा, "यरा, उʼनें औना चैनल आह्ले, ते तुस बी किश सनाई ओड़ेओ कोई डोगरी च।" डोगरी दे कोई गीत सनाई ओड़न, जां कोई जेह्ड़ियां भेटां जेह्ड़ियां अस गान्ने आं जगरातें बिच डोगरी च, ओह् सनाई ओड़न। ऐसा करने कन्नै बस इन्ना गै। में अपने नांऽ पर गै मंडली रक्खी दी ऐ, नत्था म्यूजिकल ग्रुप। नत्था म्यूजिकल ग्रुप, साढ़ा नंबर ऐ 7051080088, 7051080088। ते अस आखने, जिन्ने कनैक्ट करना होऐ, असली जगराता स्हेई कराना, शुद्ध जगराता कराना, ते ओह् साढ़े कन्नै कनैक्ट करी सकदा, साढ़े कन्नै मिली सकदा आनियै, नंबर उप्पर असेंगी फोन बी करी सकदा। अज्जकल फोन उप्पर गै गल्लां न, फोन उप्पर गै अस चली जन्ने आं काफी नमें शैह्रा तक, जम्मू तक, पठानकोट तक, उधमपुरा तक, रियासी तक, फिर उप्पर सुंदरबनी तक। जगराते असेंगी बुक होई जंदे न फोन उप्पर गै, ओह् करै दे आं। ते जेह्ड़ा बी कोई जगराता कराना चांह्दा होऐ ते साढ़े कन्नै ओह् फोन उप्पर असेंगी आक्खी सकदा। स्हेई जगराता जिʼनें खर्चा कराना, उʼनें स्हेई शुद्ध गै कराना। मीट शराब खाने आह्ली पार्टी साढ़ी नेईं ऐ। शुद्ध जगराता करियै, अगले ने खर्चा कीते दा, अच्छा जगराता, स्हेई तरीके कन्नै ओह्दी सुक्खन जेह्ड़ी पूरी करियै औन्ने आं। इन्ना आखदे जै माता दी।